Again, he will show his righteous love on any man. For the stars will all be past, there'll be peace on earth at last. When King Jesus comes to live with us again. I have still the sun will drive away the shadows. At the dawning of the blessed eternal day, and there'll be no someone crying in the garden. Oh, I think that day and death shall pass away. When King Jesus comes to live with us again, he will show his righteous love on any man. For the stars will all be past, there'll be peace on earth at last. When King Jesus comes to live with us again. When King Jesus comes to live with us again, he will show his righteous love on any man. For the stars will all be past, there'll be peace on earth at last. When King Jesus comes to live with us again. When King Jesus comes to live with us again. Inau Marilyn Bule, inau ni na botun toro na Pentecost. Nam ron be namin vevuri lalainigo be luai be hano be God ma lolia lol rahuku. Inau tuai ureure nu rafau lol lalangan alengana duluai, lalangan ginau be duluai be tamulebe mo du garigi lol ureure nan to alolona. Setan nu loli au nan hav gita te batoi ginau vate. Nan to lol rahuana songsong ngano. Nan lenga be hava hala na bano. Ute atenimangu mai ira nituku, ahoaku nu hav tavuha te. Lalangan ginau duluai nan lenga be nam ban behe, nan hav gita te batoi ginau vate. Ta batena be nam havang irubuiku, nam ling Jisas ma mai lol rahuku. Ma liahi alengangu, ma liahi lalangan ginau ngoto be nan togo alolona tuai. Nam gitai be nam habwe rahuan tavuha. Nam rong ma davuha, nam samsamara mai ira nituku. Ginau du la ute nima, nam gitai be ma davuha ninia be nan to alolona tuai. So batuna kea nam bevuri garigi lalainigo, gingo hei tuaku sa hogosiku, be gom dogom rorong tai au be nam avo. Nam doron be gingo gom lego gita batoi hano be inau nam gitai. Jisas ma du hurin gidaru vatahu buing. Ma sirisiringi huri irubui daru. Lol, ko havang nom Baibol duma ko gitai lol Revelation 3 20. Ko vi gitai be ma bevea be ma du vatahu buingi ma sirisiringi la gatava, be taru min havang gatava lalainia. Avoana gea binihina ta lolona be ma sirisiringi ta la gatava nima. Ta ma sirisiringi lol gatavan sibwengi daru, be tar vi rong batoi silona, tar vi hudalinia vi mai lolon ima lolon rahudaru. So be gom dogom rongo au kadoa be gom doron be Jisas vi haroro lol sibwengima vi liahi ngotongoto hano be gom habwe be mariri hai be Setan ma lol ma hango batu gahigo, gom dogo lol ute gagarasi vusi, gom habwe rahuan gagarasi mai nom lagiana mai ahoama mai sa mai ira nituma. Jisas ma do hohovi be vi lol tavuhainigo mai ute atenimama. Sa gingo hogosiku hei be gom dogom rongo au, be gom hav to te tavuha mai tasalama sa ira nituma, gom habwe be Setan ma lol barebare nomiru lagiana mai ute atenimamiru. Ko hudalinia vi haroro lol sibwengimiru, be min lol tavuhai kimiru be guru min gita batoi rahuan gara be Tamanda ma hogoinia ma do lalai gida be tav rahua aluna. Non avoan sabuga, lol non avoan, non buk be Baibol. Ma ule gida huria be tamin vasogoe, tamin habwe hano ma beve lalai gida be tav togo hurinia. Batuna hangegea ma mai lol ureure be min mate huri, ma mai ma mate huri gida. Kea ta mwi ilo be nitun God gaituvwa ngano, ta God ma gitai be tam dogo lol ute meto, Setan ma bauhi maragai gida gin lalangan ginau ngoto be ma du lol ureure. So batuna gea non tabetabe ma hora nituna ma mai lol ureure ma mate huri gidaru. So Jisas angge ma mate ma bolua gidaru nin ute meto. So huri hano be Setan vi hango gidaru tar vi to ba rong ma hantai? Ta Jisas ma doron be min lai rahuan gara lalai gida. So hudali Jisas na mai lol rahuma be gom dogom rong hano be na bevea. Vi mai vi leahi ginau ngotongoto be gom gita be mariri hai. Be gom gita batoia be Setan ma lol hantai nigo, hudali Jisas na mai lol rahumwa. Jisas nu mate huri hangge be vi lai rahuan gara lalai au sa lalai nigo, gingo he tuagu, hogosigu sa ratahigu. Be gom dogo gom rorongtai avoana geki, nam bevea masigi. Nam bev masigi nam gita han be Jisas ma lolia nu tavuha maragai so nam doron be gida duluai. Be gom rorongtai avoana geki nu tavuha be lai Jisas, havang sibwengimwa. Ba Jisas na mai lol rahumwa ba gom en gitae nam togoana lol tamata. Batuna hanggea tari vi lol dum vatuvai rahudaru be tari vi habwe dum rahuana be ma datau leo huria be vi lai lalai gida lol ute amare. Be tasav gita te batoia Setan vi lai dum gida vi lahala be halan ute hantai, tasav habwe te dum rahuana samsamara. So gom dogo gom rorongtai au tuagu sa hogosigu. Nam bev hano geki lalai nigo, nam gitai gin matagu i nam dogo lol samsamara rahuan tavuha garigi. So be gom doron be vi haroro lol sibwengimwa. Hudali inia ba na mai lol rahumwa, kada uri wa tataro la tataro geki. Ba na gasagoe. Tata, nam avkari maragai nigo huri gon hora nitumwa mwa mai mwa mate huri au, mwa mate huri vurogu. Be nam dogo nam togo nam lol ute hantai, mwa mai lol rahugu. Nan gita te batoi nom tabetabeana be gom hora nitumwa mwa mai huri mwa mate huri au. So kadogaha nam navuhigo Jisas, mai lol rahugu. Nam havang sibwengegu, haroro ba leahi ngotongoto lalangan lalango vahantai non Setan be ma dua lologu. I lai nom malengo tavuha ba haroro inia lol sibwengegu. Be nam intogo lol rahuana be gingo gom datau leo huria. Avkariana lalai nigo God be gon hora nitumwa mwa mate huri au. I garigi nam lai nitumwa vi lol rahugu. Nam be vi togo lol sibwengegu. Inau binihi masigi be kadogaha nam dogo lol rahuana be gon lai lalai au. Gom hogonia lalai au rahuan gara, nam dataro kun keki la ihan nitumwa ba rahugu Jisas Kraes. Tataro hangge geki. Be goi vevea gov havang sibwengimwa be gom dogo sosori au, kadogaha be na mwa gov havang sibwengimwa ba lai Jisas vi lol rahumwa. Mwa hav ririhai tehe na ginau vate lalainia, ginau duluai nu marongorongo ngano. Havang sibwengimwa ba na haroro huri gingo gov togo lol rahuana be gom rongoi, nam doron be vuri ni mwa mai. Goi binihi masigi be masigi God masigi ma datau leo huri gidaru. Be vi lai rahuan tavuha lalai gidaru. So kea ngano nonggu avoana lalai nigo la ihan Jisas Kraes, nam lingigo tuagu sa hogosigu sa ratahigu sa tamagu la ihan God. Amen. I have a song to sing today. All my burdens have been rolled away. Well, at the foot of the cross I have, it was there a piece of gold I have. Something happened that I cannot blame. For today I have been saved, and it's a marvelous, glorious, wonderful day to serve the Lord. I found a new joy, a new peace, a new hope, a new day, a new love, a new life, and it's a marvelous, glorious, wonderful day to serve the Lord. The Spirit came into my heart. Hallelujah, the body's gone. It only took the flame of fire. I just let my heaven let it shine. I can tell you everywhere I go that his blood was as white as snow. And it's a marvelous, glorious, wonderful day to serve the Lord. I found a new joy, a new peace, a new hope, a new day, a new love, a new life, and it's a marvelous, glorious, wonderful day to serve the Lord. I found a new joy, a new peace, a new hope, a new day, a new love, a new life, and it's a marvelous, glorious, wonderful day to serve the marvelous, glorious, wonderful day to serve the marvelous, glorious, wonderful day to serve the Lord. My home has been more steady when a running soul to hide. I curse the day that I was born and wish that I could die. I couldn't find a peace of mind, no matter where I go. Father, here I'm coming home. Father, forgive me, wipe my tears away. Father, I'm coming to you. I know that I have failed. Let me be your servant. I'm not worthy to be your son. Father, here I'm coming home. Servants in my father's house have many enough to share, but I am hungry at the road, and no one seems to care. I'll forget my foolish pride, confess that I can go. Father, here I'm coming home. Father, forgive me, wipe my tears away. Father, I'm coming to you. I know that I have failed. Let me be your servant. I'm not worthy to be your son. Father, here I'm coming home. Father, forgive me, wipe my tears away. Father, I'm coming to you. I know that I have failed. Let me be your servant. I'm not worthy to be your son. Father, here I'm coming home. Father, here I'm coming home. Greetings long nem blong God Papa, God Pikinini, mo God Tabu Spirit. Pis blong Masta blong yumi i stap wetem yumi. Mi glad blong tekem disfala taem blong eksplenem lelebet wok blong Scripture Union, mo blong helpem yumi tu blong lukim save wanem nao Scripture Union hemi stap mekem insaed long Vanuatu, long ministri blong hem long saed blong Baebol riding promosen. Mo semtaem tu mi wantem tumas blong yumi lukluk long samfala riding long wei mo fasin blong yusum Baebol long tingting mo long fasin we Scripture Union hemi traem blong helpem wanwan Kristin blong oli save lukim save tok blong God mo aplaem long laef long dei tu dei. Fastaem mi wantem tekem yumi tru long samfala sampol o samfala ways we yumi save stadi long toktok blong God. Mi laekem fastaem blong lukim wanfala metod blong taem we yu yusum wod blong God, and taem we yu stadi long hem, hao nao blong ij dei taem we yu disaedem blong stadi long wan riding o wan pasej o wan teks, and traem blong faenemaot wanem nao teks ya hemi stap minim. So wanfala wei o metod we Scripture Union hemi yusum hemi go olsem. Fastaem, taem we yu tekem Baebol hemi stap long fran blong yu wetem wan notbuk o wanem oli kolem Bible reading notes, weta yu yusum blong Inglis o long Bislama. Taem we yu gat Baebol blong yu, notbuk wetem riding not ya hemi stap fran long yu. Fastaem yu openem buk ya long namba blong dei we olsem hemi soemaot long buk. Yu faenemaot ples long Baebol we pasej hemi givim long dei ya. Nao yu openem Baebol blong yu. Yu faenem wanem nao toktok hemi stap long hem. Nao yu prea. Yu save yusum sot prea olsem we hemi stap long Bislama: Hae God, plis yu openem ae blong mi, blong mi save luk ol gudgudfala samting long loa blong yu, we i stap long buk blong Sam 119, ves 18. Afta yu prea finis, nao yu ridim tok long Baebol we hemi stap long riding blong dei ya. Afta yu ridim finis buk ya, o toktok we hemi stap insaed long Baebol, yu tingbaot wanem nao Baebol hemi stap tokbaot long riding blong dei ya. Nao yu traem blong ansa long sam kwesten. An sapos hemi no klia long yu, yu prea tru mo yu tingting long hem an askem God se, God, wanem nao yu gat insaed long riding ya blong talem long mi long dei tudei? An yu save yusum kwesten olsem, tok ya long Baebol i tokbaot wanem? Hemi tijim mi olsem wanem long God, Papa blong mi, mo long Jisas we i Pikinini blong God, mo long Tabu Spirit? An den long namba 3, tok ya long Baebol i talem sam tok we i givhan long mi blong mi save fasin blong mi? Sapos hem i olsem, wanem ya hem i tok ya? Namba 4, tok ya i tok long mi from samting we i no stret we mi mi stap mekem? Samting ya i wanem, hem i olsem wanem? Afta yu go tru long olgeta kwestens ya, yu tingbaot, nao yu kam nao long taem blong prea. Yu prea bakegen, yu tingbaot tok ya we yu ridim, mo yu talem tangkiu long God from ol gudfala samting we hem i givim long yu. I gud yu askem long hem blong hem i mekem yu yu save moa fasin long hem, mo ol fasin we hem i wantem blong yu yu folem long laef blong yu tede. Mo i gud yu prea tu from famili blong yu wetem ol fren blong yu, mo jos blong yu, mo kantri blong yu. Hemia sampol we Scripture Union hem i yusum olsem wan Baebol riding metod blong givhan long pipol long ridim save toktok blong God mo blong stadi long hem. Mi wantem se yumi tekem for example long leta blong Pol i go long olgeta man Rom. Fastaem mi wantem givim lelebet wanem introdaksen blong buk ya blong Romans. Rom i wan bigfala taon long wol we i bigwan i bitim ol narafala taon long taem blong Niu Testamen. Pol i no go long Rom yet long taem hem i raetem leta ya. From samting ya hem i no save plante pipol long Rom. Be hem i wantem go blong hem i save helpem wok blong jos we i jes stat i no longtaem yet. Japta 1 kasem 11. Pol i no save se wanem taem bambae hem i go long Rom. Be hem i save se i gat sam tingting we i no stret we sam man oli gat, we ol tingting ya oli save mekem ol Kristian man oli kasem trabol. From samting ya Pol i raetem leta ya long ol man blong jos blong Rom blong i tijim olgeta long tru tok blong Jisas. Pol i wantem ol Kristian man long Rom oli stanap strong long bilif blong olgeta, long Kristian laef blong olgeta, blong oli no bilif long ol giaman tingting we i stap kam insaed wetem ol toktok blong Kristian laef. In the pleasures of living, how oft do we forget the pain that he bore, our liberty? A price was paid, his life he gave. Through dying blood, my sins erased, but I'm ashamed when I forget Calvary. On Mount Calvary, he suffered for me, and the hands pierced by the nail should have been mine, should have been mine. Oh, I'm ashamed when I grumble. I'm ashamed when I complain. I'm ashamed when I forget Calvary. It should have been mine, the cross that he bore. It should have been mine, the ground she wore. The pain that he felt, it was for me. He took my place, he bore my grace, and on the cross my sins he raised. But I'm ashamed when I forget Calvary. On Mount Calvary, he suffered for me, and the hands pierced by the nail should have been mine, should have been mine. Oh, I'm ashamed when I grumble. I'm ashamed when I complain. I'm ashamed when I forget Calvary. On Mount Calvary, By the nail, should have been mine, should have been mine. Oh, I'm ashamed when I grumble. I'm ashamed when I complain. I'm ashamed